KNU သုးမုၢ်ခုၣ်စိသးလဝ် လဲၤဒိဝ့ၢ်ဒီးဖဲ သုးခီစၢ် ဂဲၤခွဲးလၢစၢ်လၢ drone အကၠီ လဝ်ဖိသၢဂၤဘၣ်ထဲးနီၣ်အဂဲၢ် KNU ဖျိးဆူစၢ်အဖီလာ် ခဲသူးလၢ်ပၢၢ်ဆၢလဝ် ချၢၣ်လၢထူခရံာ် လဲၤဒိဝ့ၢ်ဒီးဖဲ သုးခီစၢ်နီၣ် ယွံလၢ်စူၤ လဝ်ထံးခါပူၤသ့ၣ်ဂီၢ် လဝ်အဖဲ စထိၣ်စူၤအသိး ဂဲၤခွဲးလၢမ့ၣ်ဖီၣ်လိာ် drone နီၣ်အကၠီ လဝ်ဖိသၢဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲအပၢ် တရူးကဖျိးဂ့ၤကဖျိး ဘၣ်ထဲးဂၤဂီၤဒဲးအဂဲၢ် လါစတ့ဘၢၣ် 17 သၢနီၣ် KNU ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဆၢသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 13 သၢ မုၢ်ဂီၤအထီၣ်နီၣ် သုးခီစၢ်သုးမုၢ်ယီၤ လၢကၠီတကး ထၢၣ်စဖံးဖျိးဝၣ်ဖၢကစၢ် ဖၠၢတလ့တဝၣ်ဖဲ ခွဲးစူၤမ့ၣ်ဖီၣ်လိာ် drone အကၠီတဝၣ်အပူၤ ဂၤဖံးထိး အသး 55 နံၣ် ဘၣ်ထဲးဂီၤ တရူးကဖျိးဂ့ၤကဖျိးဒဲး စဲးလးယဲၢ်ခါနံၣ်ခူ သ့ၣ်မူပိလၢ်ဂၤဂီၤစၢ်နီၣ်လီၤ. ထီခိၣ်နီၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 15 သၢလၢဂီၢ်နီၣ်ဘိ သုးခီစၢ်သုးမုၢ်ယီၤ လိာ်ပဲနွဲၣ်ကိမူနီၣ် အလဲၤခ့တဝၣ်အကစၢ် လၢသဲပူၤယွၤသ့ၣ်တဝၣ်ဖဲ ခွဲးစူၤဝ့ၢ် မ့ၣ်ဖီၣ်လိာ် drone အကၠီတဝၣ်ဖဲ နၢ်ဝ့စံမိၢ် အသး 37 နံၣ်ဒဲးအဖိမုၣ် နၢ်မၠၣ်ဖိတ့ၢ် အသးအီၣ် လါ 8 ဘ့ၣ်ဘျဲၣ် ထၢၣ်ဖိမုၣ်နံၣ်ဂၤ ဘၣ်ထဲးကၠီနီၣ်အဂဲၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢကဘၣ် လၢစိာ်ထံဝ့ၢ်ဒီးဖဲ လါစတ့ဘၢၣ် 13 သၢ မုၢ်နံၤအိၣ်မှဲ သုးခီစၢ်သုးမုၢ် ခမရ 598 အီၣ်သလၢအဒါလိာ် ဖးဘီၣ်သိလၢအကစၢ် 81 မမ စူဝဲဃု 17 ဖျိး ဒဲးခွဲးခါစူၤလိာ် ဂီၤက့တဝၣ်ဒဲး ဆှၢစူၤတဝၣ်ဖၢနီၣ်အဂဲၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. သုးခီစၢ်ယီၤ ထံဃူထံဘျ့ စၢကဲးစၢအထီၣ် ဃုာ်ဒီးမၤစၢၤဒိးစ့ယၤလၢကဘၣ် ကဘၢယူၤဒဲး လဲၤခွဲးလၢစူၤမ့ၣ်ဖီၣ်လိာ် စပိးထၢၣ်သိၣ်ဘူၣ်သံအီၤ အလါလၢဖးယီၤဒဲးနီၣ်အဂဲၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.